Sara Poulsen panialu Arnannguaq Ane Christiansen 2021-mi juuli aallartilaartoq Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaannut pisullutik siullermeerlutik misilippaat. Aqqut pisuffigineqartartoq 160 kilometerit missiliorlugit isorartussuseqartoq ukiullu tamaasa aasaanerani inuppassuarnit pisuffigineqartartoq qangalili misilikkusuttarlugu oqaluttuarput. Qangarsuarli aasakkut ilaa tikittartut taamatut Kangerlussuarminngaanniit pisussimasut. Assut tikikkaangata qanoq usoralugit, nuannaartoralugit, tassa tamatuma kingunerivaa tassa taanna misilikkusut, utoqqalipallaartinnagit misilinnissaa Kangerlussuarminngaanniit pisunnissaq. 2021-mi aalajangerpugut pisoqatigiinniarluta. Taava januaari aallartittoq 2021-mi sungiusaqatigiilluta aallartippugut pisunnissatsinnut. Siullermik immaqa marluinnaanissarput isumaavoq, kisianni aamma ammaffigalugu pisoreernikunik ingerlaqateqarnissarput. Siullermeertussaagatsigu aqqutaalu takunikuunagu suna tamarmi pissanganarami ilaa. Ammaffiginikuuarput allanik ingerlaqateqarsinnaanissarput nalunnginnittunik. Kisianni aamma marluinnaalluta ajunngilaq, nuanneqaaq. Suu. Aamma immaqa nuannerneruinnarpoq. Aatsaat aqqut taanna ingerlaffigalugu nalullutigu sumukarnerluta kisianni siunertaqarluta. Aqqut isorartooq pisuffigisussaagamikku soorunami piareersaqaarput. Aasaagaluartormi sila allanngoriataarsinnaasarmat arlalippassuartigut sillimaniartussaapput. Pisunnerminni aqqutigineqartartukkoortariaqarput, kuunnik ikaagassaqarput, uumasunillu naammattuugassaqartarumaarlutik. Uanga internettikkut isiginnaartorujussuuvunga, tassami misissuisorujussuuvunga, suunuku aqqutit kikkut tassuunaarnikuuppat, assinik ulikkaarami aamma internettikkut pisuttartummi aamma arlaqaramik. Taava aamma siunnersorteqarluarpugut pisuttareernikunik, suut atorsinnaanerigut, suut pitsaappat nassassallugit. Siunnersorteqarluaratta aamma. Suu. Qujanartumik. Taamaammat aamma marluinnaanerput ajunngilaq. Immaqa aamma immitsinnut nukittorsaatigiinnarluta ingerlagatsigu nuannersorujussuuvoq. Suu. 3. juli Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aallarpugut timmisartorluta. Tassa siunniunnikuullugu aqaguani tassa pisulluta aallartinniarluta. Taava ullaakkut qulingiluanut aatippugut piffiup ilaa biilinik ingerlatsiffissatsinnut. Pisulluta aallarpugut juuli 4-ani. Sialuk anori ulloq taanna. Ulloq qassit ingerlaarnissarsi siunnerfiginikuuisigut taamani? Sapaatip akunnera. Apeqqutaalluni qanoq innersugut. Siullermik tassa maaniinnarsuaq sianerfigitippunga nalunngisanninngaanniit pisullutik aallareersut Kangerlussuarminngaanniit. Aqqutaagut kukkoqinagatsigu, una aqqut Kangerlussuarminngaanniit ATV aqqutaa, aqqutissaa, taanna aallartereeraat sulisut. Aqqutaat kukkoqinagatsigu kalerrikkaatigut. Taava ingerlalereerluta imaasigama uanga naamik uanga aqqut taanna aqqutiginianngilara. Pisuttartoq aqqutaa aqqutigerusuppara. Pissutigalugu ilaa misilikkatsigu aatsaat. Taava pisuttartoq aqqutaa uanga toqqissisimaffiginerullugu ilaa sukkoqquunnissaq ingerlaffissarput taanna qulakkiissagatsigu. Una aqqusinertaa nutaaq pisuffigerusunnagu uanga. Taamaammat aallaqqaaratta korti taanna tigumiarput hunnissuit ila imaattorparput. Taanna aallarnerfigissagatsigu taava aqqumminngaanniit tassani ATV aqqutaaninngaanniit takanunngarpugut hunnissuit tungaanut. Taava tassanngaanniit aqqutissarput ujalerparput sukkoqquutissaagut. Naa inui pisuinnaat aqqutaat. Pilluta pilluta nassaarigatsigu tassanngaanniit aallarpugut ingerlaffissatsinnut. Tassani hunnissuit eqqaatigut iluamik ersinnginnami ilaa nunalu naanikuulluni ilaatigut ersinnginnami kisianni nassaarigatsigu tassa aallaratta asu. Aallaratta tassa aallarpugut. Suu. Imaat ATV ingerlaffiata pisuinnaat ingerlaffiat avissaarfeqaramik. Taavalu aamma tuttu aqqutai ilaa. Taakku eqqumaffigeqqissaartariaqaramik. Ja. Inussuillu ilai akuttusoorujussuusarlutik. Ilai akulikipput kisianni soorunami nalunaarsorneqarneri malunnarput, ilaanni tuttu nassuinik ilisiffigisarsimavaat immaqa inussuit akuttuallaaleraangata. Kisianni aqquteqarluarpoq, aamma takuneqarsinnaavoq inuppassuit aqqutigisaraat. Taanna aamma toqqissisimanaqutigivaa ilaa. Ja. Aqqutit tarrippajaaleraangata inuit støvlisa inii ujartarpagut taavalu ajaappissat kappuffii. Toqqisseqqittarpugut tassunga killikkaangatta. Ja. Ingammik ilaa masarlummut pigaangatta taakku tammartaramik imaat. Inuit aqqutaat. Aqqutaat. Pissangagivarput taamani aallaleratta ilaa aqqutissarput. Aamma oqarfigineqarpugut ilaanni uumasut aqqutai, taakku, tassami uumasut aqqutai aqqutip ilaani imaattorfeqartaramik, avissaarfeqartaramik. Taakkua mianersuutiinnassavasi. Taava imaassarpugut uumasut aqqutaannut pisoorsimagaangatta taavalu taakkua inussuit tammarlugit. Taava tassa ujalertarpagut sumiippat ilaa. Taava tassa aqqutissatsinnut peqqittarpugut taamaasigaangatta. Tassa taakkua pingaaruteqarpoq assut pisunniaraanni imaattornissaat, qanoq. Eqqumaffiginissaat taakku. Pingaaruteqarpoq. Aammami siullermeeratta ilaa. Suu. Ulloq siulleq soorunami pikkunarpoq. Aamma illuaqqat nuinissaat qilanaarnarpoq. Suu. Taavalu nuinaveerlutik. Sumiittorsuuguna taanna illuaraq. Suu. Siullermeerlugu soorunami nalorsarnarluni kisianni aqquteqarluta. Suu. Takinaaraluarlugu kisianni nuannersorujussuuvoq. Sialussiuteqaratta aammami tamakku, tassami. Sillimmatitut atoratsigit. Ingerlagatta sialussualertarluni, anorersualertarluni, kisiannili immitsinnut, qanoq. Qanoq oqassaagut. Sapinngilagut, ajunngilaq ingerlarusaassaagut, ingerlassaagut, sialussiuteqarpugut, masangaarnavianngilagut immaqa. Ulloq taanna ulloq siulleq Katiffimmut apuuffissatsinnut. Qaqqami imaattoqqaaratta tassami illuaraq ilaa tammarlugulu pigatsigu sunaaffami aakanna qaqqap illuatungaani kanani toqqoqqasumiittoq tassami. Taava atsissumi ilaa. Suu, issiarnitsinni qaarsumi issialluta. Ammut qiviarlunga pileriallarpunga, "Arraa, aana 1 krone, 1 krone minassaarama." Fimma ulla, qanoq. Maani ulloq taanna inuuissioriarama tunissutissiaraa arlaanninngaanniit. Tassa taanna pigivara suli. Toqqoqqavara. Ullut taakku siulliit sialussiorpugut, anori assorlutigu. Ulloq siulleq Katiffimmut apuukkatta aqaguani illuaqqami anillalluta kigutigissarniarluta ilagut ilarput angut siulleq anillareerluni oqarpoq: Taqqama umimmaat 12 illuaqqap ungasinngisaani tatsimi imertut. Piaraqarlutillu. Piaraqarlutillu. Tassa aqqutaani ulloq siulleq assut pissangagatta ila umimmaat imaluunniit tuttut anaat nutaarujussuit, naak naammattoorsissaagut immaqa, sussaagut naammattoorsigutta, taamatut sillimalluta qanormi iliussaagut. Kisianni tassa takunngilagut, sunaaffami ingerlarusaartut immaqa aqqutissatsinniittut taakkua. Qanimut takusaqanngilagut. Suu. Qanittuararsuullugit takusaqanngilagut. Taamaallaat ungasianiit tumi takusarpagut. Kisianni qanittuararsuunngilagut. Suu. Taava aamma suut tungaanut ingerlalluta tuttunik naammattoorsillattaarpugut. Suu. Ataasiakkaannguit kisianni. Kanu Centeriminngaanniit ingerlagatta ullaartaanna, ulloq taanna. Suu. Tuttut ataatsip allaanngilaq maleruusaaraatigut. Suu. Aqqutitsinni. Aamma taanna qaangiutereermat aqqutitsinni ilaanni ulloq taanna aamma tuttut alla. Aamma naammattoorparput, takuarput. Taavalu ukaliararsuaq. Aqqutissatsinni. Aqqutissatsinni. Nikikkumananilu. Nikikkumananilu. Tusilarpit. Joo. Terianniaq eqqatsinni pisorujorujorujussuaq ersiganilu iluamik. Suminngaanniit qarlorpalunnerpoq. Ullut siulliit sila atoruminarpallaarsimanngikkaluartoq kipparaluttuinnarnerminni pitsaaneruleriartorsimavoq. Ikkarluttuumiit Eqalugaarniarfiup tungaanut silagissiartorpoq. Oqarfigitinnikuulluta Eqalugaarniarfimmut pigussi pereerussi Sisimiut silaa atulissavarsi. Sisimiut silaannaa, taava tassa silagissioriartuaarpugut tassanngaanniit. Suu. Ikkarluttuuminngaanniit Eqalugaarniarfimmut. Taava sinnera silagissiorparput qujanartumik. Sisimiut Kangerlussuullu akornat aasami ukiumilu angallaffigineqartuartarami aqqummi tamatumani kommuni qulingiluanik illuaraateqarpoq unnuiffiusinnaasunik, taakkulu ilaat Saarap Arnannguullu pisunnerminni akunniffigisarpaat unnuiffigalugilluunniit. Katiffik, Kanu Center, Ikkarluttooq, Eqalugaarniarfik, Innajuattoq, Nerumma, Kangerluarsuk. Arfineq-marluk. Kangerluarsuk Tullermi qinnguaniittoq illuaraq ilanngullugu. Nerummamiittoq illuaraq qaangiinnarparput. Taava arfinillit siniffigisimassavagut. Ja. Apuukkutta sineriarluta ullaakkut pikeriarluta aallaqqittarluta. Taamatut ingerlaruusaarpugut. Ulloq pingajussaaniugunarpoq. Illuaraq qaqqap qaavaniittoq tassami ornikkatsigu kiisa unnuanngorpoq. Unnuaqeqqata eqqaani nuissananilu ornitarput. Kiisa seqineq tarrilerpoq, sulilu nuinani illuaraq. Kisianni tassa ornitaq qimaani ajormat illuaqqamut apissippugut unnuaqeqqata eqqaani ulloq taanna. Sunaaffa inoqartoq, imaattoqaranilu, petrolioqaranilu, anorlilerlunilu. Sunaaffami unnuakkut anorersuarnialermat apilluni aamma. Sinipajuppugummi suami tassa anorersuarnermi qiullutalu matraaseqaranilu. Aallaqqaammut imaappugut tassa ajornavianngilaq, allatut ajornaqaaq ilaa. Taava tassa tassani immaqa pikkunarnerpaajuvoq unnuakkut ilaa anorersuarmat. Assut usornarlutik, nittaallarluni. Nittaallarlunilu pigami. Assut usornarami taakkua sinilereersimasut takkukkatta kisiannimi iterput tassami imatut makigatik kisianni nalunatta ilaa isersimasoq. Eqqumasut. Sinnakippugut. Qaleriinnik innangaarfilerlutik. Soveposersualerlutik. Uagullu soveposigut oqoratik ilaa tassami aasaammat kavaajagulluunniit tamakku oqorsaatigut atoraluarlugit uunnaffeqarata anorilu isaaginnaavittoq. Immaqa. Tassami suerami assut. Suu. Illuaqqap matuata nalaaninngaanniit anorlerami ilaa. Suu. Taava anori isaaginnaavilluni. Isaaginnaavikkami. Kiassaaterpullu orsussaqarani. Suu. Sinnakippugut unnuaq taanna. Suu. Ullaakkut arfineq-marluk eqqaaniugunarpoq. Anaanaga ammut. Anaa, anaa. Kasseqalaaruk. Kissassorniassagatta. Kissassiutigisinnaasatuatsinnik. Suu. Kisiannimi ingerlaqqippugut. Suu. Ullup tullia 11 kilometeriinnaasoq kisianni aamma takinaarparput. Takinaalaarparput qasullutaluunniit aamma pigatta. Kuullu ikaagassarput siullerpaaq ikaartussaallutigu aqqutillu ilaa masarlooqaluni. Suu. Qanoq siunnerfeqarnikuugassi soorlu ullormut qassinik kilometerertassallusi? Illuaqqami illuaqqamut ingerlaarniarluta isumaqatigiinnikuuvugut, ilagut aamma maaniittut taama nalunaarfigalugit eqqissilluta ingerlassaagut illuaqqami illuaqqamut. Illuaqqanut pigaangassi nalunaarsortoqartarpa? Gæsteboggeqartarpoq illuaqqap ilaani. Suu. Kisianni tassa isiinnarluta nerisassiorfigalugulu, siniffigalugulu. Qanoq ikkaluarpalluunniit ilaa. Ja. Gæsteboggeqarpoq illuaqqap ilai. Nammineq allakkusukkaanni allassinnaalluni. Nunap timaani isorartuumik pisunniaraanni sillimanissaq pingaaruteqarpoq, pisuttartullumi kaammattorneqartarput satellitsimut attaveqaataasinnaasunik sumiissusersiutilinnik nassataqartassasut ikiortariaqalissagaluarunik attaveqalertorsinnaaniassammata. Attaveqaataasinnaasullu assigiinngitsut oqitsunnguillu ullumikkut pissarsiarineqarsinnaalernikuupput. Pisigama taava oqaatsernissaanut nalorneriarama ikiortilluta iluatsipparput aallaliivilluta qujanartumik. Aamma taanna malinnaassuteerannguaq siunnersuutigigamikku atussagipput iluartarmat. Suu iluaqutaavoq aamma. Ajutooriataassagaluarutta ikiortissatsinnik nalunaarfigisaqariaannaalluta. Sports GPS taanna. Tassa ilaquttatsinnut nalunaarnikuulluta. Tassuuna malinnaavigisinnaagaatigut. Malinnaavigisinnaagaatigut. Ilaannikkunngooq ilaa tikereertaanni oqaluttuaramik. Ilaannikkunngooq eqqarsalertarput susunukua, susunukua. Ilaanni apuutivittarsimannginnamitigut nalunaarsukkatta illuaqqamut. Immaqa apuukkaangatta ikumateqqaartuaannarpara taanna nalunaarsuuteerannguaq. Taava kisianni computerikkut misissornerani suli illuaraq nallerpasinngikkipput, tassami qamittarakku. Apuutereerluta ikumatitsereertaraluarlugu immaqa tigoqqaassuani apuutinngitsoortarsimasut nalunaarsornissaat. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aasaanerani pisuttartut tuusintit tungaannut amerlassuseqassasut 2020-mi misissuisoqarmat missiliorneqarput. Saara Arnannguarlu pisunnerminni naapitsillattaapput. Ulloq siulleq Katiffiup tungaanut pisukkatta naapitaqarpugut, Kangerlussuup tungaanut ingerlasut. Taava aamma Katiffimmut apuukkatta inuit sisamat, anaanariit erninilu. Taava Sisimiuninngaanniit Kangerlussuup tungaanut ingerlasoq alla. Taava taanna Frida utoqqaq. 76-inik ukiulik 16-issaa pisuttoq. Taanna aamma naapipparput. Taava Kano Centerip tungaanut sisamaalluta ingerlavugut. Anaanariit ernerlu ingerlaqatigalugit. Utoqqaq taanna kingusinnerusukkut aallartussaasoq. Taava Kano Centerimut apuuppugut, inunnik inoqartoq arlalinnik nalunngisagut aamma. Taava Kano Centeriminngaanniit ullut tulliat ingerlavugut tamattaalluta qassiuvugut. Immaqa qulit aqqanillit missaanni. Taava kisianni aqqummut allamut sangupput taakku aatsittussaallutik uagut marluulluta Ikkarluttuup illuaraanut ingerlaqqippugut. Taava Ikkarluttuumut apuuppugut inuit marluk. Tassaniittut Kangerlussuup tungaanut ingerlasut. Taava Eqalugaarniarfimmukaarluta aamma qatanngutigiit naapippagut qallunaat Kangerlussuup tungaanut ingerlasut. Taava Eqalugaarniarfimminngaanniit marluinnanngorpugut. Kisianni siuleqarpasilluta. Allanik siuleqarpasilluta naapinngiivippagut taakku siuligut. Eqalugaarniarfimmut apuutereersugut Sisimiuninngaanniit Kangerlussuup tungaanut ingerlasut apuupput aamma usi. Unnukkut. Suu. Kalaallit marluk aappariit ingerlaqatigiittut. Taava sinnera allanik naapitsinngilagut.